Hama. Iyo ta. Mai. Bune si au kaimu. Doho, au si lampa kalalom nahu nggomi re, ma ne'e lao kaiku. Ka ne'e lao weli di ngahaku ni. Ngaha? Iyo. Wara ja piti di weli kaimu? Wara ni. Katada si. Ti ca'uku e. Ai, nggahi lalap da wara pitim ni. Au kone ngaha ita re, ka cola ba mada. Mai ta lao ngaha, jaga, jaga da cola kaim ngaha nahu. Nahu ma ngoa wa'um re. Nahu ka ne'e ngaha ma caruk sakali ake Hama e. Ampo de ke iu mai ta ake rau. Pesan ulu ita ongklos mada pana ta'iku. De lao ta'i wa'u ra, pala mai ricupu ain mai ngeri ringa ro. Nahu ma pesan kaore wa'u ke. Bau ba lelona cola. Melu kaina rece nahu ngaha ta ake. Pai ra receku la Diana e, mai ngaha ta ake. Woro bade di cola ba la Hama. Pelayan, ayam geprek tolu mbua, ain nefa oi nono busin sabua. Ngaha ma caru wa'u e sakali. Terima kasih, Ina e. Caru kaman. Nono wa'u sato'i e. Tabe ku lirin la Hama e. Halo Hama. Tabe ku lirim nggomi ke ari e? Wara e. Tabe ku? Mai cola pu ngaha ke. Iyo, moda pa. Poda ro. Iyo. Di badem Hama e. Ndake wati si cola nahu ngaha ke, wati loaku dula nahu ke. Dula ra? Iyo, mai wa'up nggomi re Hama e di ma cola. Wati e? Wati au, kabune ku nahu ke Hama e. Urusan ndaim ede re, mada wunga sancaku roa. Aina, mai wa'upu. Wunga sibuk sanca roa, ita ma ngaha mada ku di ma cola. Au ku nggahi ma laju kain ita ke. Wati si wara pitim re, cola wa'u ke paju ra kanim re, kani ita paju kone di hidi ma nggawo ku. De biasa pa nami ma jaga kulit dari sinar matahari ni Hama, pai da me'e. Ede si. Sama labo dou ma monca ku. Ede ringu andou ka mana e.